Hello, me kambura kutja mu ri nawa. Ndino ndi mba kotoka, me vanga okutara kokaclip kandje oketjatatu, ohunga novakupasane tji va hanika, poo ovasuverasane tji va hanika, kutja ondji yeta otjiraro tjaye momuatje. Nu ndino ndi tjinene me vanga okutuna kepu ndo rokutja vi, ove nambano tji wa kamuna epanga, ovanatje woye nepanga roye mave sokuhitasana vi, kutja vi onganda ai kare nohange toho, ai ha ru, ai ha pose tjinene. Nambano ku imba ovanene mba, okutja ove ngwi ngu u novanatje ngwa hanika nepanga roye ndi epe ndi, otjiṋa otjitengatenga tji mamu sokutwapasana, ongokuzuvasana kutja vi, mbwae ami mbi novanatje, mo yenene okutumba ovanatje mba poo inde, okutumba ku hi na kutja vi okuyandja otjimariva poo kutjita vi, otjiṋa otjinene tji tu zemba, tu nangarasi tji wa eta epanga roye poṋa pu u ri poo moverhouding, eye ngu ma sokureplace, poo ngu ma sokukambura otjihavero tjomundu ngo ngu he ri po, nu kape ri nao. Otjiṋa tji matu sokutjiwa, tji mo kurisa omuatje, tjiwa kutja vi otjiṋa tji matji kaenda poruveze orure. Katjiṋa tjokuya ndino ndi nokutja opuwo tja ya, mara omuatje ngo ke na kuvanga okuzuva, opuwo embaumba o haama otjiṋa tji wa suvera okuumba o haama nu. Okutja tji mo kurisa omuatje, tjiwa kutja vi ozondondo nḓu mo sokukaenda mo. Nu tji u nepanga nde ya moverhouding ndji, omuatje ngo omuini u noviṋa mbi e na vyo momuinyo, kutja mbwae nambano mama ke po, wa ya, nu nai pe ya omundu warwe, okutja omundu ngwi ma replace mama wandje, omundu ngwi okutja ngu ma sokurira mama wandje. Tjiwa kutja omuatje ngo momoro uriri ke na kuvanga omukaendu ngo, ngatu tje nao, ove ngu ri ihe nu ngu u novanatje. Ami omundu ngwi kamama wandje. Okutja ma paha ozofouta momundu ngwi kutja mu pose, kutja omundu ngwi ma yende. Poo ma paha okutara kutja vi hapo omundu ngwi tje ya nai omundu ngwe ya vi. Okutja ongwa replace mama. Okutja mama nangwari ke na ndengu momuinyo wandje. Okutja omuatje u noviṋa momuinyo. Nu okutja monao pe nokuriheka momiano, kutja omuatje ma utu okupasana nomundu ngo omupe ngwi, ma tjiwe kutja vi omundu ngwi omundu ngwe ya ngwa suvera ihe, nu ngu ma yenene okumusuvera noho. Nu monao me tja vi, tungee ekwamo rorusuvero ku na ovanatje na indi epanga roye ndi epe ndi. Okutja omuatje tja suvera okunyanda otjimbere poo okunyanda o-netball, twende komahore womuatje. Mavi yandja ombuniko yarwe komuatje kutja mbwae ovandu mba nangwari ve nombango na ami. Omuatje tji ma ungura ozohomework ze, epanga ndi epe ndi noho ngari yenene okuvatera omuatje tji ma yenene. Poo kare nokutja vi, ami me ungura mbi na imbi, tate woye ma ungura imbi na imbi, mara amu pokanda ekwamo ndi. Omuatje omuinyo mau haama, a tjiwa kutja vi, oo ok, omundu ngwi nangwari u nombango na mama poo na tate. Otja epanga epe, ndovazu ove ngu u ri omukaendu ngwe ya moverhouding ndji, o yereke omuatje nokutukana omuatje nokuhingira omuatje kutja vi, aae okanatje ka Marcela nga okayova nga, aae okanatje ka Marcela nga we kurisiwa navi, hapo mama woye we ripura okutjita, omuatje ngo tji wa utu okuhingira nao, handje wa mu block. Tja mu block okutja kamaamu kazuvasana, mena rokutja omundu auhe u nozofouta nḓe tjita. Nove noho ku u ri mo katjita ozofouta noho. Okutja o hingire ina yomundu navi, omundu ngo eye ina noho ngunda wa suvera uriri. Nu noho dieselfde toho tji ri ove omukaendu ngwa kamuna omurumendu omupe, o hingire omurumendu ingo warwe poo ihe yomuatje kutja vi, omuatje, tate woye wa ri nai na nai na nai, tara ku wa sana ndino ndi. Aahaa, oviṋa mbyo kavi tungu, vi teya. Eṱe nai tu vanga okutunga otjiwaṋa tjetu, tu vanga okutunga ovanatje vetu. Okutja monao, karee neraka rimwe ponganda. Omuatje ngo owetu, matu kondjere imba na imba na imba. Nu noho omundu ngwi tje hi na kuyenda porive na rive, taree kutja mamu tjiti vi kutja vi omuatje a ha fula otjiraro tji tjoupyu, poo vi kutja eṋe rumwe kamu na kuzuvasana, orondu indjo mai yeta ostress nondira momuatje, nombameno momuatje, kutja vi nambano imba rukwao mave kahanika rukwao poo inde. Okutja zuvasanee aruhe, kupasanee momapu tji mamu ya komuatje, kutja vi, aahaa, twa tja vi pohambombari kape na mundu ngu ma tarere o-TV, mamu ungura ohomework. Aha i ku ingwi warwe kutja vi, aahaa, omukaendu ngo omupe ngwi ma tja vi ami mbi sere okutjita nai, poo omukaendu ngwi u ndji tatumisa, tji mba ri pu na mama atatu tjita oviṋa mbi. Pe ri nawa posia amuyevari haamee novanatje mu twe po omapu, mu zuvasane, omuatje ma tjiwe kutja vi, ondji ekwamo nda kutwa tji tji ri epame, kakutja omundu ngwe ya nozorules ozombi poo ozonḓeu. Otjiṋa otjinenenene, omuatje orondu ma paha okutjiwa kutja vi omundu ngwi ma vanga okureplace ina, poo omundu ngu me ku kara nokumupa ombango norusuvero. Okurira omunene womundu okuyandja orusuvero nombango komuatje ngo meyuva arihe tji mari tji. Omuatje ka rire omuvi komunene uriri kutja wa zunḓa pu pe ṱa pi, mena rokutja vi pe nombango nu pe norusuvero. Okutja monao tji mwa zuvasana, nu tji mamu kongorere omapu ngo uriri poo omazeva ngo, omuatje me kuru morusuvero, me kuru o-stable, a tjiwe kutja vi, kutja mba umba na imba, mbi novandu ketambo randje, nu omundu ngwi ke yere okuyeku okuisapo oruveze rwa mama momuinyo wandje, posia okuyekundjivatera uriri, eye omuatje noho a kara noverhouding ye ku na ina, tje ri ko, tje he ri ko handje ke ko. Okutja monao ṱizasanee, suveree ovanatje, rihekee kovanatje, veral ombura ndjo ondenga ndjo, mena rokutja omuatje ma paha okukumuna noho, okutara kutja ove omundu vi momuinyo woye nomuinyo waihe noho. Katjo, okutja monao ṱizasanee, suverasanee, nu tjinenenene tji mamu penduka, toho itjee ndangi kutja mu nomuinyo, nu koviṋa mbi mu na vyo momuinyo noho. Okuhepa, pe ri nawa, matu hakaene rukwao.